Ira amaina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, me lo migu si lalö andre mege ba wombaso taroma li Lowalangi si föföna moroi ba zura Yeremia faza 34 ayati si 18, so kesalahan pengetikan ba da'ö. Ia da'önö, yo ba da'önö ba wanörö atalua, padahal sindruhunia adalah ba wanörö otalua. Jadi, so mbanua Niha Keriso, bahkan so ndra satua Niha Keriso, lamane wanguma'ö, "Tebai nibulö'ö da'ö, hadia ia zi no tesura, ba da'ö nibaso." Artinya, mereka memahami bahwa hadia ia zi no tesura bakha ba buku Ni'amoni'ö andre, he da'ö kesalahan pengetikan, lö hadöi la'angeraigö da'ö bahwa bisa saja terjadi kesalahan pengetikan. Mendro manö'i hal-hal besar, ya. Si mane perubahan-perubahan me ena'ö termasuk khöda ba BNKP khöda me no murubah ba wangandrö Zo'aya da'ö, no. Waduh, banyak yang tidak siap untuk menerima kenyataan da'ö, no, bahwa tebai niwu'ai. Fokonia da'ö, no, zi no mugaro-garo, tebai niwu'ai, he sala pengetikan da'ö manö öbaso. Jadi, me lo migu andrö so samösa zatua Niha Keriso ba jemaat bö'ö, tenga ba jemaat si so ya'o, ifatunu bahwa memang me lo migu da'ö, no, me inötö ibaso agendre ba da'ö nibasonia, wa hadia zi tesura, ba lö labulö'ö da'ö. Nah, fanofunia apakah tebai tebulö sama sekali hadia ia zi no tesura bakha ba zura Ni'amoni'ö andre? Börö modane-dane ira ba da'ö, no, ya'ia zi so bakha ba buku Ni'amoni'ö. Me imane wanguma'ö bahwa zambua niti lö tebulö daroma li Lowalangi. Ya. Jadi sibagania me na da'ö, no, sabaga na tabaso ia daroma li Lowalangi da'ö, no. Ya'ia da'ö, no, moroi ba zura Matai'o faza 5 ayati 18, ba da'ö wö so da'ö. Do baso atö khöda, imane ba da'ö, "Sindruhu sa niŵa'ögu khömi, irugi adudu mbanua si yaŵa awö danö, ba lö awu'a sambua dandra zura andrö, ba he si sambua niti." Ya'e, ba he si sambua niti ba goroisa andrö, irege no ahori itörö. He si sambua niti lö tewu'a. Ya, jadi fehede Yesu da'ö. Nah, pertanyaannya, apakah memang seperti itu pengertiannya? Wanguma'ö bahwa taroma li Lowalangi da'e, amabu'ula li Lowalangi da'e, he si föföna, he si bohou, fefu ngawalö hadia Yesu bakha ba da'e, ne tebai tewu'a, he sala pengetikan. Nah, da'ö zi döna majelas khöda ira amaina, matunö khöda da'e. Yang pertama ua adalah, akha aboto ba dödöda bahwa buku Ni'amoni'ö andre si so ba dangada andre, da'a ia mege adalah ni'oguna'ö Lowalangi da'e ne ba wama'ema, ba wanuriaigö khöda hadia ia nösi dödönia. Ya, jadi fefu cerita-cerita da'e ne bakha adalah ini semua tentang Tuhan. Nah, Lowalangi i'oguna'ö bahasa niha gulidanö. Ya, jadi tenga bahasa zorugo da'e. Ya, tenga bahasa ba zorugo khö Lowalangi da'e. Tapi bahasa niha gulidanö, i'oguna'ö lala li niha gulidanö. Jadi, buku Ni'amoni'ö andre khöda, Perjanjian Lama, ma amabu'ula li si föföna, lafotöi da'ö, no, buku nisura ba li Heberai'o. Ba si manö göi gamabu'ula li si bohou, buku nisura ba li Gerika, ma lamane ia bahasa Yunani. Ya, jadi dombua bahasa ni'oguna'ö ba wama'ema ösi dödö Lowalangi andre, Ibrani dan Yunani, Heberai'o ba Gerika. Ya, li ndrawa Heleni, zambatö Perjanjian Baru. Ya, döinia sambatö. Jadi tenga nidada moroyaŵa da'e, Bapak Ibu. Ya, sura Ni'amoni'ö andre khöda tenga idada moroyaŵa Lowalangi, jadi ia si mane da'e ne, sehingga nidada Lowalangi da'ö tebai tebulö. Lö'ö, ini adalah bahasa manusia. Nah, bakha ba bahasa manusia da'ö nö, i'oguna'ö göi niha Lowalangi ba wanura ya'ia. Jadi tenga Lowalangi samösa zanura ngawu-ngawua wehede awö ngawua hurufo ba da'e ne niha, niha ni'oguna'ö Lowalangi ba wa'abölö Gehehania. Ya. Jadi, töinia niha andre, ya. Haniha manö zafönu ia ba wosura fefu ngawalö hadia ia zi no tesurare ba da'e. Ba ufaigi tödögu mohalöŵö ndra editor ba da'e ne me lacetak da'e ne, me laketik da'e ne, me lacetak ia tobali sura Ni'amoni'ö andre. No afökhö högö editor wamaigi-maigi da'e ba hadia nasa kekurangan, hadia nasa zi fasala ba woketik ya'ia. Jadi wajar, na so-so kesalahan-kesalahan pengetikan da'önö, wajar. Ya, jadi na ba zi so ya'o me ka bongi ba Dumöri, wö da'a nifake tenga atalua, böi mubaso atalua, tapi da'ö nibaso adalah otalua, wanörö otalua. Börö na labaso atalua, wanörö atalua, lö eluaha da'ö, lö ta'ila hadia geluaha atalua. Jadi, da'ö zi benarnia wanörö otalua. He na fasala atau he na fabö'ö börö me salah pengetikan da'ö. Da'ö fatunö khöda salah pengetikan da'ö. Eluahania salah wanura ya'ia. Tenga taroma li Lowalangi zi sala, tapi pengetikania, woketik ya'ia, wanura ya'ia. Ya. Jadi da'önö zi föföna. Ya. Taroma li Lowalangi andre tenga nidada moroi yaŵa, sehingga tebai tewu'a. Ia, hadia ia zi no tercatat ba da'e. Ba ufaigi na itödögu khöda daroma li Lowalangi nigogoheda andre ba ma'ö Buku Ni'amoni'ö andre khöda ira maina. Mege da'e, da'ö töinia da'a terjemahan da'a khöda. Ya. Jadi moroi ba bahasa Ibrani zi aslinia, moroi ba bahasa Yunani zi aslinia, la'ali ia ba bahasa Latino, moroi ba bahasa Latin, la'ohe ia ba bahasa tanö bö'ö, bahasa Inggris, bahasa Belanda, bahasa Jerman. Ya mungkin bahasa Jerman la'ohe khöda ba Indonesia atau bahasa Belanda atau bahasa Inggris, la'ohe ba Indonesia, ba bahasa Indonesia, ba bahasa Indonesia laterjemahkö ia ba li Nono Niha, ya. Ba li Nono Niha dania laterjemahkö ia ba li Telo atau ba li pulau-pulau terpencil. Ya, jadi ini terjemahan bisa berubah malah. Ya, jadi khöda ua ba BNKP no mohalöŵö ndra tim, apa namanya, untuk membuat revisi baru justru, larevisi Buku Ni'amoni'ö andre zui eluahania, mege da'önö ba woterjemahkö da'e ne mege, mungkin mege soterjemahkö ya'ia lö ahori i'ila gatö atölida, lö ahori i'ila zi tobali, na laŵa'ö bahasa kasarnia, galakhaö lida, lö ahori i'ila galakhaö lida. Sehingga me no so khöda moroi ba gereja-gereja Protestan, moroi ba BNKP pada umumnya, zi no seko-sekola, belajar ira bahasa Yunani, belajar ira bahasa Ibrani, ya, ba so ma'ifu pengetahuan bale. Nah, andrö labaso-baso da'e ni, lamane wanguma'ö, "A, oya sa zi lö pas-pas." Nah, termasuk da'önö khöda ba BNKP, no tafawu'a khöda wangandrö Zo'aya kan. Eluahania efa'öga ba gafökha, no tabali'ö efa'öga ba zi lö sökhi. Dan benar da'ö. Saya secara pribadi, ya'odo pribadi da'önö sangat mendukung da'önö wa'atewu'a da'ö. Hana da'önö, memang ba bahasa Yunani da'önö udah jelas, tenga ba gafökha niŵa'önia bakha ba da'ö. Tapi ba zi lö sökhi, börö kata niguna'ö ba da'ö ponero. Ponero da'ö ba bahasa Yunani, adjektif, kata sifat, ya, tenga diabolos. Diabolos afökha, ya, afökha da'ö ya benda, ya, atau ya itu, maksudnya, ya, abstrak ya, tapi bukan kata sifat, ya. Tapi na nisura bakha ba da'önö ponero adalah kata sifat. Ada geluahania da'önö yang jahat, geluahania zi lö sökhi, zafaito, zi lö baga. Ya, efa'öga ba zafaito, efa'öga ba zi lö sökhi, efa'öga ba zi lö baga, efa'öga ba zi rai-rai'ö. Jadi da'ö geluahania da'önö, tenga si ekölöha ba gafökha, ya, börö afökha no so bakha ba da'ö. Ya, si lö sökhi. Nah, kadang niha da'ö, tebai tewu'a da'e, da'ö dasar, so da'önö. Tebai tewu'a da'e, ni, hana wa lawu'ai bakha da'önö. Alai ndra'o ira, hana wa lawu'ai bakha da'ö. Ya namanya terjemahan. Terjemahan da'önö, eluahania mege me iterjemahkö da'e ne soterjemahkö si föföna, lö ahori i'ila gatö atölida. Ya, me no aga tua-tua niha khöda andre mane ma'ökhö, no möi ira sekola, no lapelajari bahasa-bahasa da'ö, maka lamane wanguma'ö, tacoba tarevisi ia, ta'ohe ia ba pengertian si asli, si aslinia. Ya, da'ö zi föföna. Yang kedua, sindruhunia niŵa'ö Yesu bakha da'ö, bakha ba zura Matayo faza 5 ayat 18 no mege no andre. Itu sebenarnya menandakan bahwa Yesus tidak menolak hukum Taurat. Da'ö ba da'ö. Ilo ne fefu huku-huku da'ö zi no tesura da'ö ba zura da'ö bör ba götö Yesu, na iŵa'ö Yesu me lo da'önö Sura Ni'amoni'ö, taroma li Lowalangi, hadia da'önö. Tenga da'a khöda fefu. Ha Perjanjian Lama, Bapak Ibu. Ya, khaboto ba döda. Ba zaman Yesu, ba götö Yesu, na iŵa'ö daroma li Lowalangi. Lö hadia Perjanjian Baru ba da'ö, bör lö si tesura nasa Perjanjian Baru, me so Yesu, mowaö-waö Yesu, melayani Yesu, lö nasa si rampung Perjanjian Baru. Awena dania sa so da'e Perjanjian Baru, setelah so ndra Faulo dania ba tahun-tahun miŵa'ö sa'ae 60, 90, ya, ba da'ö ia dania penulisan Perjanjian Baru, jadi me so Yesu nasa sekitar ba wa'aurinia me so ia mamahaö ia, lö nasa nisura da'e. Ya, dania miŵa'ö sa tesura ia. Ya, jadi na iŵa'ö me lö da'ö nö zura ni'amoni'ö, ba götö Yesu da'ö nö, na bicara tentang zura ni'amoni'ö ba götö Yesu, itu adalah Perjanjian Lama. Na me iŵa'ö Yesu wangua'ö da'ö lö awu'a zambua niti ba zura andrö, dandra zura da'ö, eluahania ba Perjanjian Lama da'ö, ba huku Moze da'ö, lö muwu'ai da'ö. Jadi ya'odo, so ndra'odo andre, tenga ulawan, tenga uhilangkö, tenga utayaigö, tenga urombak Perjanjian Lama, bukan. Tetapi fe'asogu adalah menggenapi ba wamaulugö ya'ia, ena'ö afönu ia. Ya'ia zindruhunia, hadia ia huku Lowalangi, ya'ia ba botogu andre, ba wa'aurigu andre, ba nifaluagu andre, ba wamahaögu andre. Da'ö poin sedöna ifa'ema Yesu ba da'ö. Jadi pembelaan da'ö nö, hana da'ö nö, börö me so ndra Farizai'o awö ndra sangila amakhoita, kaget ira ba wamahaö Yesu, hadia wamahaö si bohou da'e, na hana no fabö'ö moroi ba ni'era-erada. Jadi, ira Farizai'o, ira sangila amakhoita ba götö da'ö salah menafsir huku Moze. Ya, ube'e khöda contoh da'ö, misalnya, so nikritisi Yesu, contoh da'e, ha contoh, oya sibai sa sebenarnya. Misalnya mengenai, me iŵa'ö ba da'ö nö, ifö wangali nifö, hörö wangali hörö, ndro wangali ndro. Jadi khöra ba ndraono Gizera'eli kadang-kadang no salah artikö da'ö, lamane wanguma'ö, rekomendasi wa da'ö, eluahania na hania ndra'ugö niha, na omasi lalau khöu da'ö, ba falua asala no siap ndra'ugö, ötema'ö dania hukuma si mane nilaumö khö nawömö. Eluahania na ödeha nifö nawöu, berarti no siap ndra'ugö göi ladeha niföu, sehingga lafalua da'ö, na no ideha nifö zi samösa da'e ne, lalu pihak da'a dania ba itabai ideha nifö, zo deha nifönia. Jadi, fagölö-gölö lö ifö. Ya. Tenga da'ö gohitö dödö ba da'ö, ikritisi Yesu da'ö dania, mibaso atö dania bakha ba zura Matayo faza 5 da'ö, ba khotbah di bukit da'ö. Ayati 44, 45, 46, 48, misa ba sekitaran da'ö, no ia niŵa'önia ba da'ö. Bukan seperti itu. Ya. Ohitö dödö Lowalangi ba böröta da'ö, eluahania ba wa ibe'e da'ö, ena'ö so wa'omasi ba niha, ada wa'omasi ba niha, ya, lö hadia falua zi lö sökhi khö nawönia, atau ia wamalua si lö sökhi. Ba ena'ö tumbu wa'omasi, da'ö motivasi, fa'omasi, da'ö motivasi wamalua tindakan-tindakan, perbuatan-perbuatan kepada sesama adalah kasih, da'ö so dasari. Nah, i'oroma'ö dania Yesu andre ba wa'aurinia da'ö me ifalua wa'omasi sabölö-bölö. Jadi, semacam pembelaan da'e ni khönia, wa iŵa'ö da'ö sambua niti, tenga ududugö, tenga uheta, tenga u'alösi, tenga u'aohasi, hadia ia zi so ba zura khö Moze. Ya, ugenapi, ufaulugö, eluahania, ya'ia zindruhunia, ya'ia zindruhu nösinia. Tenga ya'ia tafsirannia. Da'ö poin yang kedua. Yang ketiga, ya da'e ni Bapak Ibu. Memang niŵa'önia bakha ba da'ö nö, ba wehede Yesu ada satu iota. Iota da'ö nö kan ba bahasa Gerika da'ö, eluahania titik, iota. Ya, na ba bahasa Ibrani, bahasa Heberai'o, yod, yod. Ya, iŵa'ö da'ö nö lö tewu'a, tebai muwu'ai sambua niti. Nah, hana da'ö, khöra ba li Heberai'o, lö hadöi nifotöi vokal, sindruhunia. Ya, sindruhunia khöra abjad atau huruf-huruf si so khöra, lö hadöi vokal andrö. Jadi, ha konsonan zi so. Ya. Ha konsonan zi so. Da'ö ube'e atö khöda contoh ba da'e ni, ya. Ya. Jadi, no ucoba ula'igö ba da'e ni, Bapak Ibu. Misalnya, ya, tamanena huruf A, ya mungkin lö terlalu, ya, ni da'ö, tapi lebih manandrö sa ia ba da'e ni, misalnya ba huruf E. Ya, no uŵa'ö no mege no, khöra ba li Heberai'o, lö hadöi konsonan, ai lö hadöi vokal, ha konsonan zi so. Ya. Nah, ninönö ko yane vokal andrö khöra. Imane da'e. Ya. Da'e kan E. E sadogo-dogo da'e. Hewisa ia e sadogo-dogo, so yaŵa hurufo yaŵania, lalu tou hurufo da'ö labe'e tölu titi, sara, dua, tölu, model segitiga. E labaso da'ö. Ya. Na la'alösi sambua titi da'e, no fabö'ö geluaha. Ya, no fabö'ö ba moro ba wopasoe ia manö no fabö'ö. Ya'ia da'ö na aheta da'e ne sambua titi da'e ne ha tö dombua, ya'ia tobali ia da'a si sa, e sanau. Ya, e sanau. Jadi e, hulö zi mane na ba li me na, me'e. Ya. E si oföna ba me, ya'ia da, me, börö alio, me, e, ara, ara da'a isa anau da'a. Jadi me'e. Na, e si föföna andre adogo-dogo, e safuria andre anau. Jadi beda. Ya, tölu titi ba da'e ne. Misalnya ya, huruf nun. Ya. Nun. Ya. Na da'a yaŵa mege khögu no usura da'e ne, em da'e, ya. Jadi na labe'e nun andre en, nun andre en, na ba khöda, ya. Jadi na labe'e khönia da'a na tou ba narönia, nun da'a labe'e ba narönia tölu titi lamane ba da'e ne. Na dombua titi ba narönia, ya. Ada labaso ia da'ö ne. Ne, anau. Jadi da'ö sambua niti da'a na lö ibulö'ö da'ö Yesu, tebai nibulö'ö, börö na mubulö'ö niti, no fabö'ö geluaha. Si manö na i. Ya. I andrö, ya'e. Ni sambua huruf mena'ö, lalu sambua niti tou khönia, la i da'ö labaso da'ö. Misalnya lö, nun, labe'e yaŵa da'e ne huruf nun. Labe'e khönia tou sambua niti, ni, labaso da'ö ni. Ya, huruf nun zui, labe'e khönia sambua niti tou ba narönia, la'o da'ö nö ni anau. Nah, si manö na u. Nah, abölö-bölö ida'a na u andrö, ya. U, u sadogo-dogo tölu mitou lawö segol döinia da'a, ya, segol. Na da'a u sanau, da'a si sa ia pake waf ia lalu so titi ba dalu. Ya, pake huruf waf, ya, so titi ba dalunia. Lah, na berubah lö hadia titi da'e, ya, waf döinia. Ya, jadi titi da'ö mempengaruhi ba li Heberai'o, penting si'ai titi da'ö, yod da'ö, moguna sibai kölö, karena itu mempengaruhi makna. Ya, jadi lafotöi da'e ne ba u andre kibus da'a si tou, ya. Jadi fabö'ö. Ya, fabö'ö ira zadogo-dogo dengan vokal sanau dan itu sangat berperan ba da'ö ne nifotöi titik no mege no andre. Atau yod, ya, iota ia na ba bahasa Yunani. Jadi, lö sala niŵa'ö Yesu, benar niŵa'ö Yesu. He no na zambua titi da'ö na tebai berubah. Ha, na berubah, no fabö'ö geluaha, no fabö'ö makna. Jadi, memang benar khöra ba li Heberai'o andre si mane da'ö, na ia ha konsonan zi so, andrö mböröta ba wamaha'ö na mahaogö. Lö ula na mirongo-rongo nifotöi na mahaogö, so nifotöi me lo da'ö lawö na latötöi de da'ö nö ba dua amatonga. Ada dua amatonga andre eluahania lö afönu ia. Ya, jadi wanötöi ya'ia tebai kalua atö'a, tebai kalua atu'a langsung ia. Ya, misalnya YHWH. Ya, so da'ö tebai latötöi da'ö lawö YHWH, börö sindruhunia ba wanötöi da'ö sindruhunia lö fake vokal ia. Tapi hadia niŵa'ö ba da'ö na labaso da'ö nö. Ya, ya. Jadi hulö ha si fawai manö. Hana da'ö, lö hadia vokal. Ya, jadi ninönö vokal andrö. Nah, jadi hadia zedöna mafa'ema ba da'e ni Bapak Ibu? Ya, sindruhunia, bakha ba buku Ni'amoni'ö andre, bisa saja kita akan ta'ila akan terjadi perubahan-perubahan terjemahan, ya, khususnya terjemahan. Jadi ini terjemahan, ya. Samuza tö terjemahan zofeta khöda andre, ni'ali ba li khöda. Jadi tenga langsung niturukö Lowalangi moroi ba zorugo. Ya, si mane so ajaran tanö bö'ö da'ö ba turu moroi yaŵa, ba latema. Enggak. Jadi, Tuhan memakai, i'oguna'ö ndra enoni-Nia, ya, haniha ira bakha ba da'ö, ira Faulo bakha ba da'ö, ira Matai'o, ira Luka, ya, ira Mareko da'ö, awö ndra Yohane, ya, awö ndra Yeremia, ira Moze, da'ö ira penulis-penulis Alkitab, i'oguna'ö ira Lowalangi da'ö nö ba wanura turia somuso dödö andre, turia Yesu andre, turia Lowalangi andre di dalam bahasa manusia, di dalam bahasa yang bisa dimengerti oleh manusia. Bakha ba la'a-la'a li si tola aboto ba dödö niha. Ya, jadi samuza tö me lo migu andrö, tola da'ö lö fasala ita. Na tamane wombaso wanörö otalua. Ya, böi tatandro sibai wanguma'ö, harus si mane da'e ne sa, hadia ia zi no tesura da'e ne, tebai nifawu'a ba tebai nigiloi da'e ne, börö hadia ia zambua niti iŵa'ö ba lö tebulö. Ya, jadi si manö wame'e ma fa'aboto ba dödö soal da'e, ba ya'itolo ami Lowalangi. Ya. Kita akan menyusul dengan video-video berikutnya, hal-hal yang penting ba wamokai era-erada ya'ita banua Niha Keriso. Tunggu video saya berikutnya dan jangan lupa subscribe. Ya'itolo ami Lowalangi. Ya Tuhan.